Gengs, my boy, welcome back with me, Rinaldi Gilbert. Bale ulang deng kita, my gengs, my boy. Bagaimana ngoni pe kabar? Semoga ngoni baik-baik saja. Jangan lupa untuk selalu stay safe, everybody. Sing the song of duda-duda. Di video kali ini, seperti biasa, Rinaldi Gilbert datang untuk menghibur Anda para biji-biji kawanua, ya. Karena memang kita lagi butuh, apa, doi, jadi kita react video. Karena kita mau react sekarang video lucu yang legend di Manado, ya. Ini video lucu yang so lama sekali, dorang memang dari dulu menghibur kalian para biji-biji kawanua. Memang dari dulu, so lama sekali, dari kita masih anak-anak kita so tahu dorang ini jaga bikin video lucu-lucu ya, my gengs, my boy. Dan tidak perlu berlama-lama, langsung saja torang jump into it. Komando Palinggir Bekeng Gohu. Ah, ini kan cerita-cerita lama, ya kan? Cerita lucu dari Manado, Wonasa Karame. Wih, di-upload 1 April 2013. Wih, tapi kita yakin ini video lebih lama dari 2013. Tapi baru di-upload 2013. Mempersembahkan Komando, komedi anak Manado. Asik deh, dinyatakan telah lulus sensor Departemen Penerangan. Ih, butul jo. Duh, cari doi di mana ini, tukang Agus? Duh, tang pancuri pupaya ini, no. Cari doi bagate dulu, eh. Tunggu, eh. Tunggu, eh. Cari doi bagate. Papancuri ini ada langgar di dalam ini. Oh, ngoni. Bu pe batara, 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 batara orang Sanger tu, kan? Capat sadiki, so mo dapa tau. So mo dapa tau, dak? Aduh, talalu lama. Hah? Ah, itu dah. Kenapa ngana? Kenapa ngana papancuri, ngana tahu? Kenapa ngana nakal skali ngana ini, iya? Cuk, ditapa ke yang di besi pa ngana. Ya dong, mo ambe palinggir. Ambe kabe tu palinggir. Pepaya itu ngana ada pegang, ngana bilang palinggir. Baru keng gohu. Sampai palinggir mau bikin gohu. Putar-putar bale ngana ini dia. Sini, ana. Sini, ana. Ah, duduk. Sapa ngana pe papa? Pe nakal skali ngana ini dia. Tapi papa kapten, oh. Siapa ngana yang nda bilang dari tadi kalau ngana pe papa kapten? Badiri jo dang ngana. Lalu kan yang bilang dari tadi kalau ngana pe papa kapten. Ini Pak bae-bae. Ini dia pe nakal skali dong, lain kali dang nda usah nakal-nakal. Ngana pe papa ini kapten apa? Kapten kesebelasan. Pemai, dan cuma kapten kesebelasan. Pemai. Di sana mana? Pancuri. Ini om sapa yang sajar mo make, so kua? Pemai. Solang. Oh, ini dia. Kapten kesebelasan. Pemai, dan cuma kapten kesebelasan. Pemai. Di sana mana? Pancuri. Tangisi-ngisi, eh. Oke. Tuyul, batian, bebet, ayam, telo, dawat, te, te, uyuh, uyuh. Oh iya, aduh kasiang eh ni anak ini dang, so pande dia eh. Piara dari kacili. Emang katu eh. So makang ini? So makang? Baga, tulang. So makang sudah? Baga, baga. Oh iya. Makang apa tadi? Baga. Makang apa? Capcay. Capcay. Oh, capcay. Capcay. Oh, iya. Oke. Siang. Siang, maso, maso. Siang. Siang. Selamat siang, Pala. Maso, maso. Ini sih lucu dorang. Dari mana ini? TV kabel. TV kabel. Iya, no. Duh, so mo babayar le ini. No apa dang? So 2 bulan. Mana lihat, so siksa bagi iyo. Berapa? 2 itu bulan. Deh? Ngali. 2 bulan, kalau dia 1 bulan 30, 2 bulan ini 60. 60 juga. Dapat semua. Mahal sekali. Ih, banyak tu siaran tong da kase. Nah, iya. Diskon ini? Nyanda, 60 ribu. 60 ribu. Eh, Pala, Pala, bagaimana le, Pala? Wah, ngali le. 60 ribu. Tunggu dang, mo ambe doi dulu. Iya. Kenapa? Kita so mo bayar deng 3 bulan. Oh, ya? Sudah 3 bulan. Iya. Jadi 90. Iyo. Tanda tangan dulu, Pala. Tuang aja. Kasih palse? Iya. Nih. Banyak tu siaran. Iya. 10 menit kemudian. Siang, Pala. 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 Kasiang, susah Pala ini. Siang, siang. Pala, torang dari listrik ini, Pala. Listrik. Iyo. Listrik. So babayar lah so ini. Ih, no, bukang, no apa dang Pala da pake-pake strom. Baru 1 bulan yang lalu tidak bayar, kita ini so mo bayar. 1 bulan bagaimana ini, Pala? 4 bulan ini, Pala, belum bayar. Oh. Iyo, tambah 5 bulan polote ini, Pala. Luar biasa. Berapa itu samua itu, dang? 150 jo, Pala. 150. Boleh itu, iyo. Tunggu dang, mo ambe doi, ya. Pala sini bene, Pala. Duh. Tuh, Pala dang. Ih. Memang gatal kan. Oh, tolong. Oh, tolong. Berapa semua? 150, kang. Kenapa? Ini 200, eh, 150 ini. Pala, nya so lebih, Pala. Ih. Oh, sudah jo. Oh, ini le tuangan mati-mati lampu le. Eh? Iyo. Iyo, eh, kok, Pala. Jangan saya mati-mati lampu, eh? Iyo, Pala. Iyo, mari, Pala. 20 menit kemudian. Selamat siang. Siang, siang. Ah, keluar. Aduh. Ini, Ibu. Dari mana ini? Petugas air. Air. Iyo. Ibu kepala lingkungan dua ini? Iya, noh, oh, betul. Ah, kita pe kedatangan kamari bukan mo pasiar, ini mo batagi aer. Batagi air. Iyo. Ini so 6 bulan maso ka tujuh. Hah? Iyo, sadiki le meter so mo gunting. Masa le? Iyo. Biasa kita? Nah, ini. Dia ini. Katedu. Katedu. Yang kita baru batagi sekarang, dang. Ibu, kok kita ini dari 6 bulan so mo masuk ke 7 bulan, kita tiap bulan batagi. Kong yang iyo, yang sambut pa kita ini, kepuna moli, anjing. Oke lah. Yang. Yang sambut pa dia. Anjing. Kong yang iyo, yang sambut pa kita ini, kepuna moli, anjing. Yang, aduh, begini jo dang. Kita jujur jo ini, dari tadi kasiang orang babatagi terus dari TV kabel, listrik, aduh, kasiang kita ini so abis doi. Kong? Jadi nanti jo, bulan depan jo kita bayar ne, cuma aer le kwa ne. Oke, so abis doi kasiang ini ne, baku mangarti akang kwa kasiang ne. Iyo, ta mo apa dulu? Hah? Buang air. Oke dang, Ibu. Kalau begitu, kita so mo permisi, eh. Mudah-mudahan tahun depan, Ibu, atau kapan ke, Ibu bacebo dengan listrik jo. Aduh. Ambulans. Aduh, kasiang Opa. Kenapa? Aduh. Minum air. Opa. Air, air. Air. Air kuala, eh, bukan. Air. Air putih. Air apa ini? Bangun sadiki. Air, air putih. Air putih ya? Iya. Tunggu, pelan-pelan. Kurang ajar ngana. Cucu kurang ajar. Tunggu, pelan-pelan maksudnya. Jangan orang tua ini. Orang tua ada ini ya, Aldi. Pelan-pelan, iya. Setan ngana. Kenapa buat apa paham kalo bagitu? Orang tua ada barmain-barmain akang. Minum dulu. Bagimana, Rek? Mo taminum nggak, so ramas? Jangan ja bagitu, Opa ja bikin suka, eh. Bikin suka, kok. Bikin suka, eh. Mau bikin suka, Opa. Sudah. Sudah, ayom. Aduh. So sampe di mana ni panyaki ini dang, Opa? Tarik so nintau. Mar Opa so barasa ini, Opa. Hah? Dia kuri-kuri di hidung. So mulai barasa. Ah. Jangan kasiang, Opa. Opa so kangen pa Oma kwa ada pale ini, kang. Oma so balebe dulu, to. Oma so lebe dulu. Kasiang katu Oma sandiri di sana. Oma Ting-ting dang so balebe dulu tu hari. Iya. Opa di sini kong cuma bagini, kasiang. Betul. Deng tu Meriam Belina di sebelah. Ah, Meriam Belina. Ah, di sebelah. Oh, di sebelah. Dia baru ngorek pa Opa. Iyo, mar ini Opa pe manyaki, kasiang, so bole. Torang so mo serahkan dia pa Opa. Ih. Iyo. Terserah. Terserah. Iya. Supaya nyanda biking siksa no Opa pa torang. Mar jangan kasiang ngoni ini, ngoni pe opa ja bagitu. Mana, mana? Nimbole bagitu. Tuh, Opa kan sadis masih ni Opa ini. Bernafas. Itu Opa 99 tahun bole bagawang. Mana, mana, mana? Terserah. Kalo tu cucu-cucu so suka re kita tu mo mati, ya, kita kurang mo menyerahkan. Iyo. Toh? Nah. Mar cuma satu ta pe pesan pa ngoni. Tunggu, Opa, tunggu, Opa. Tu kintal bagimana dang, Opa? Ngana memang ta iko ngana pe mai. Gila skali harta, ya? Ini ada. Oke, ngana pe mama. Ngana memang ta iko ngana pe mai. Ulang, ulang, ulang. Ada, Opa. Ngana memang ta iko ngana pe mai. Gila skali harta, ya? Gila skali harta. Ngana pe mama gila-gila doi. Ngana ini gila-gila doi. Kita tu ngana. Bukan kamu mukul mau, Pak. Ngana. Orang tua re ini ya, Aldi. Orang tua ini re, Aldi. Mari kita mo pegang tu di Mayondi. Kita yang di mana dang, Opa? Kalapa jo. Cengke tu kalapa ini. Ada tu perbatasan di Miangas sana. Oh, iya. Iya. Dia punya re tu. Oh, kita. Ngana? Di Liwas jo, Opa, sepeda ka rumah. Di Liwas. Iyo, tu. Ngana ambe jo. Ambe jo. Itu apa dang, Opa? Tu rumah yang di apa, di Kilu dang? Rumah yang di Kilu. Oh, so mo taru banyak, ngana. Biar jo kwa, iya. Kita kwa cucu parampuang satu-satunya. Iya, so ngana tu cucu parampuang satu-satunya, kong paling gatal, ya. Apa? Kaluar-kaluar malam, Opa. Sapa? Eh, jual-jual itu. Itu apa ya, Aldi? Ah, itu no, pokoknya sudah jo Opa sama dia. Kong bagimana? Kapan mo mati? Kapan mo mati ini, Opa? Opa, kapan mo mati? Langsung tanya no. Siap, siap, gue anak-anak baik ini, ya. Memang kemoro wawi, ya. Kapan, Opa? Ngoni memang so suka ta mo mati? Nyanda suka, Opa. Mar kalu memang Opa so mati, kalu boleh. Ngoni pe kata-kata menjurus ke situ. Iya, kong bagimana, dang? Mo mati jo. Kalo memang mo mati, daripada mo baku haga deng ni ngoni pe model bagini sama deng dinding, deng nyanda, lebe bae kita menyerahkan. Opa rupa cica. Tutup mata jo, Opa. Tutup mata jo. Tarik nafas pelan-pelan. Tunggu. Sebelum Opa mo pigi. So mulai barasa, so mulai bobou tu kubur, Pak. Ah, itu dia. So mulai bobou tu kubur. Itu dia. Itu dia. Dapat Liwas. Opa, di Liwas, Kilu. Ah, itu dia. Apa? Barangkat jo, Opa, capat. Opa nimau mo bawa deng oto. Eh, kiapa, Opa? Kiapa, Opa? Kiapa, dang? Oto. Nimbole. Opa, karena? Iyo. Kiapa? Opa mo munta. Eh, biongo. So mati, mati. So mati, mati. Emang Opa biongo. Sudah jo. Opa biongo. Sudah jo mati. Ini cucu-cucu memang. Dapa lote dari bulu. Masa kwa kalo so mati jang bawa di oto, Opa mo munta. Hei, Cim. Eh, yes. Aduh, no. Jam berapa? Oh, di minus. Aduh, no. Oh, eh, yes. Aduh, eh, yes, eh, yes. Mak, siang, Mak. Siang, siang. Maso, dudu. Baru pulang kampus ini, Mak. Baru pulang kampus, ngana ini? Mak. Jam berapa ini? Ih, so jam bagini no, Mak. Jam bagini. Jam pulang. Iyo. Ngana ja batona-tona trus ngana, kang. Bagimana ini, Mak? Parampuang terus ngana, kang. Bobou kurang bobou parampuang. Masa nih, bobou matahari tu ini no, Mak. Kong kiapa dang ngana ini? Marah tadi di kampus gitu, Mak. Sapa yang marah pa ngana? Dorang no di kampus, Mak. Marah karena? Kormin panjang skali, Mak. Kormin. Apa itu kormin? Kormin tu ada tu rupa nanti. Mama nyanda pernah kuliah, jadi Mama nintau tu kormin apa. Itu, Mak, lia tu kormin, tong pe kormin tu model Mak. Oh, iyo. Kong kiapa dia? Dia bamarah karena kiapa? Atik pe SPP, atik pe SPP belum bayar, Mak. Hah? Apa dapa kase kaluar tadi gara-gara atik pe SPP nya bayar? Kong sapa mo bayar itu Atik pe SPP? Ih, Mama no. Ah, sedangkan ngana pe SPP pe setengah mati mo bayar, kong tu Atik le. Atik itu kita. Atik itu kita dang, Mama. Aduh, Mama do tadi bacarita, eh, yes, cin do, kong nyanda mangarti do, cuma atik. Ya, mungkin bagitu jo, gengs, membuat video tentang dorang ini, tangisi-ngisi ini, ta so nintau dorang ini so di mana skarang, dodo? Kan main dang. Padahal pe video-video lucu-lucu dang dulu tajabun. Jadi bagitu jo bagi Expo Boy, tapi video tentang legend-legend, video lucu legend di Manado. Jang lupa untuk selalu stay safe, everybody sing a song of duda duda, dada.